Quisíj queꞌe̱e̱ cientó yoꞌ asi̱j canica̱j nij síí israelitá toꞌóó nij soꞌ nda̱a rej yoꞌóó yaníj cumán nij soꞌ rque queꞌe̱e̱ ndoꞌo yoꞌ a. Tza̱j ne̱ veé da̱nj uun chij nij rey yaníj rihaan nij soꞌ, ne̱ guun yoꞌóó Israel taꞌa̱j rej xi̱j uun chij nij síí romanó rihaan a. Me ndoꞌo rá nij síí israelitá quinani̱i̱ nij soꞌ a. Ga̱a naá me se cataꞌ tuꞌva nij síí israelitá nutaꞌ snana̱ Yaꞌanj se vaa caꞌne̱j Yaꞌanj ꞌo̱ síí tinanii man nij soꞌ vaa güii, ne̱ me ndoꞌo rá nij síí israelitá quisi̱j güii yoꞌ, ne̱ gu̱un chij síí yoꞌ rihaan nij soꞌ a. Nij güii yoꞌ me se ꞌo̱ xrej canicunꞌ rihaan yuvii̱ israelitá me ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Zacarías a. Ne̱ nica̱ Zacarías me chana̱ cuꞌna̱j Elisabet, ne̱ síí ya̱nj sa̱ꞌ rihaan Yaꞌanj me ro̱j ni̱ca̱ ro̱j soꞌ, ne̱ sa̱ꞌ uxrá cuno ro̱j soꞌ nu̱ꞌ nij nana̱ me rá Yaꞌanj cuno̱ níꞌ a. Tza̱j ne̱ taj va̱j taꞌníí ro̱j soꞌ cheꞌé se chana̱ itu̱un me Elisabet ado̱nj. Ne̱ a̱j chinga̱ me ro̱j ni̱ca̱ ro̱j soꞌ a. Ne̱ ꞌo̱ güii quiriꞌ niꞌya̱j Zacarías catu̱u̱ soꞌ nuvií noco̱o, quiꞌya̱j soꞌ se‑su̱u̱n nij xrej a. Dan me se naquiꞌyaa ꞌo̱ se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan Zacarías, ne̱ nicunꞌ soꞌ rej nuva̱ꞌ mesá altar a. Dan me se ga̱a queneꞌen Zacarías man se‑mo̱zó Yaꞌanj, ga̱a ne̱ cuchuꞌviꞌ ndoꞌo soꞌ a. Tza̱j ne̱ cataj se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan soꞌ a: ―Se̱ cuchuꞌviꞌ so̱ꞌ man, Zacarías. ꞌO̱ se a̱j cuno Yaꞌanj nana̱ cachíín ni̱ꞌyáá so̱ꞌ rihaan soꞌ, ne̱ cheꞌé dan cuchru̱j nica̱ so̱ꞌ Elisabet taꞌnij sno̱ꞌo so̱ꞌ ado̱nj. Juan tu̱cuꞌnáj so̱ꞌ man soꞌ á. ꞌO̱ se taꞌníí so̱ꞌ me síí gu̱un síí sa̱ꞌ ndoꞌo rihaan Yaꞌanj na̱nj ado̱nj. Ne̱ queꞌe̱e̱ ndoꞌo nij síí israelitá canica̱j nimán canoco̱ꞌ uún man Yaꞌanj Síí ꞌNi̱j Raꞌa man nij soꞌ, quiꞌya̱j taꞌníí so̱ꞌ ado̱nj. Asino taꞌníí so̱ꞌ gu̱un cheꞌe̱ caꞌmi̱i̱ natáj rihaan yuvii̱, ga̱a ne̱ caꞌmi̱i̱ síí caꞌne̱j Yaꞌanj man a. Da̱j se racuíj Nimán Yaꞌanj man síí cuꞌna̱j Elías ga̱a naá roꞌ, da̱nj ra̱cuíj ndoꞌo soꞌ man taꞌníí so̱ꞌ a. Natuna̱ nimán nij síí chiꞌi̱i̱ cuno̱ nij soꞌ rihaan Yaꞌanj, quiꞌya̱j soꞌ na̱nj á. Ga̱a ne̱ cataj Zacarías rihaan se‑mo̱zó Yaꞌanj a: ―Asa̱ꞌ caꞌve̱e cuchuma̱n raj se vaa ya̱ caꞌmii so̱ꞌ ga̱. Ga̱a ne̱ cataj se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan Zacarías a: ―Maꞌa̱n Yaꞌanj me síí caꞌnéé manj caꞌna̱j cata̱j xnaꞌanj ꞌu̱nj nana̱ sa̱ꞌ rihaan so̱ꞌ, tza̱j ne̱ ne cuchuma̱n rá so̱ꞌ nana̱ nihánj, ne̱ cheꞌé dan me gu̱un yaꞌmíí so̱ꞌ nda̱a quisi̱j güii quisi̱j ya̱ nu̱ꞌ nana̱ nihánj nda̱a vaa cataj xnaꞌanj ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ ado̱nj. Dan me se xeꞌ mán nij yuvii̱ naꞌvi̱j nij yuvii̱ a̱j me orá curiha̱nj Zacarías rque nuvií, ne̱ caráyaꞌa̱nj nij soꞌ se vaa guun ra̱a̱n soꞌ rque nuvií a. Dan me se ga̱a curiha̱nj soꞌ rque nuvií, ga̱a ne̱ ne caꞌve̱e caꞌmi̱i̱ soꞌ ga̱ nij soꞌ a̱ maꞌ. Cheꞌé dan xcaj nij soꞌ cuentá se vaa naquiꞌyaa ꞌo̱ rasu̱u̱n rihaan Zacarías, quiꞌyaj Yaꞌanj, ga̱a nu̱u̱ soꞌ rque nuvií a. Ga̱a cachén Zacarías se‑su̱u̱n xrej, ga̱a ne̱ quinanꞌ soꞌ tucuá soꞌ a. Ga̱a quisíj güii caꞌnga̱a̱ taꞌníí Elisabet, ga̱a ne̱ cuchruj noꞌ ꞌo̱ neꞌej sno̱ꞌo cunii a. Cuno nij tuviꞌ noꞌ se vaa veꞌé uxrá quiꞌyaj Yaꞌanj ga̱ noꞌ, ne̱ guun niha̱ꞌ uxrá rá nij soꞌ cheꞌé noꞌ a. Ga̱a quisíj neꞌej tu̱nj güii, ga̱a ne̱ cuchiꞌ nij síí cutaꞌ taꞌngaꞌ nee̱ man neꞌej veꞌ a. Ne̱ nij soꞌ me rá tu̱cuꞌnáj Zacarías man neꞌej, cheꞌé se Zacarías cuꞌna̱j rej neꞌej a. Tza̱j ne̱ ne caꞌve̱j rá Elisabet cuꞌna̱j neꞌej da̱nj maꞌ. ꞌO̱ se cataj noꞌ a: ―Juan cuꞌna̱j se‑chuvi̱i taꞌníj á. Tza̱j ne̱ cataj nij síí caꞌnaꞌ rihaan noꞌ a: ―Tza̱j ne̱ a̱ ꞌó tuviꞌ soj ne cuꞌna̱j Juan maꞌ. Cheꞌé dan xnáꞌanj nij soꞌ man rej neꞌej da̱j quina̱j se‑chuvi̱i neꞌej, quiꞌya̱j rej neꞌej a. Ga̱a ne̱ cachrón Zacarías letrá rihaan yanj, ne̱ Juan cuꞌna̱j se‑chuvi̱i neꞌej, taj letrá cachrón soꞌ rihaan yanj a. Nu̱ꞌ cachrón Zacarías letrá, ne̱ nu̱ꞌ caꞌvee caꞌmii uún soꞌ na̱nj ado̱nj. Dan me se cachij xnii cuꞌna̱j Juan, ne̱ guun soꞌ síí nucua̱j nimán, ne̱ ina̱nj rej tacaan yáán soꞌ nda̱a se quisíj güii guun cheꞌe̱ soꞌ nutaꞌ soꞌ snana̱ Yaꞌanj rihaan nij síí israelitá a.